Arkáne añárar dháker guzori guzori, naloi zogoi tora tori ar nogori odiri. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Bayanul Quran wal Hadis group-or tamam muazzaz samiin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún zedé madrasar bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Aijja añára ekkán mouzu zimma diyé, e nomás hon hísafe báñge ar hon hon jinísun mokruh. Toi añí fottóme hon jiníse nomás báñge, yián boyan goríbolla házir óiyi. Fa aqulu billahi tawfiq. Toi añára emne zani, añárar hotá héçe mochúr asé dé, ei kuriwán jiníser duara nomás báñge. Hísab gorí sailé aró bout kessú asé, baki abbar gom gorí sailé, aró bout kessú asé, tarfore añí zin añárar héçe mochúr asé, e kuriwán iín boyan gorír. Ek nombor mazé, nomás mazé honóggua maincé hotá hoiyé dé óile nomás báñgi zaibói. Dui lombor mazé, nomás mazé uggúa manúic nomás forer, honíkkare salam diyé nomás halatot, nomás báñgi zaibói. Tin lombor mazé honíkkare manúic nomás forer, íba uggúa manúic salam diyé, nomás forer dé manúic íba salamor zuab diyé, nomás kiliyar báñgi zaibói. Sair lombor mazé honíkkare manúic uh uh gorí dóñr gorí abas felaiyé, manúic íbar nomás báñgi zaibói. Fañs lombor mazé honóggua maincé uzur sára háñccaiyé, bála dóri háñccaiyé dé. Ó manúicottú tháñr diyé óile nomás mazé zodi háñccani aigiyé dé óile honó osubida nái, nomás no óibo. Kintu tháñr diyé no, háñccani no, bála dóri háñccai felaiyé, honó uzur sára, tóile manúicor nomás báñgi zaibói. Só lombor, amole kosir gorí nomás báñgi zaibói. Amole kosir mane nomás mazé endilla ham gorón, ziyán nomás no forer dé maincé nomás no forer buli mone goré. Añí nomás forir, añí nomás halatot endilla ham gorón, ze hammán añí ham gorí dé yían oinno maincé dekíle mone goré dé íba nomás forer dé no fán, en mone goré. Amole kosiror tarif bout asé, baki sóhi hotá yián. En mone goré dé endilla ham goré dé nomás mazé, nomás báñgi zaibói. Masalan, uggúa manúic nomás forer, zefot mazé mobáil loiyóre, kol uggúa aiccé mottor, zefot mobáil neelaiyoré, kol hone diyé hone no dé saiyóre haçi diyé, nomás kiliyar báñgi zaibói. Amole kosir. Há, honóggua maincé mobáil zefot loi nomás forer, honíkka ringtone of gorí no dé, tháñr nái. Nomás forer cómot ringtone of gorí diya foribó añárattún. Baki tháñr nái, of gorí di no fare dé óile, tói íba kol aiccé mottor át ekká nize eré ek fíçi gorí haçi di félai dé óile, yían amole kosir no óibo, nomás no báñgi zaibói. Kintu zefot neelai hone kol diyé, kol no dé saiyóre endilla saá dóri haçi dé óile nomás báñgi zaibói. Ki amole kosir óibo? Añára bout maincé yían gorí yá. Kol uggúa ailé mottor, kol hone diyé saiyóre, kol haçi di féla. Íbar duara nomás báñgi zaibói. Há, kol aiccé mottor fíçi gorí ekká haçi dila ekbar, tói nomás no báñgi zaibói. Yárfore sát lombor mazé, honó ekkán dukkór karone zodi honó uggúa manúic dóñr gorí hañdé dé óile nomás báñgi zaibói. Kintu honó uggúa maincé nomás forer, eçé kerat mazé, kerat forer, eçé zonnot jahannamor hotá asé, iínor dóre honíkka zodi hañdé dé óile nomás no báñgi zaibói. Zendilla Cek Sudais tará hondilla nomás mazé hañdé, tóile iín zonnot jahannam, zonnotor arzuye, jahannamor dóre, e somporke tará hañdé dé íba. Íbar duara nomás no báñgi zaibói. Kintu dukkór karone hañdé dé óile manúicor nomás báñgi zaibói. Ancto lombor mazé, tin tosbí borabor. Honó uggúa maincóttu ek rakát mazé tin tosbí borabor sotor kúla táikke dé óile, ek rakát mazé tin tosbí borabor sotor kúla táikke dé óile, manúic íbar nomás báñgi zaibói. Morottu zaá sotor taá furasta gúra foribó, maiyafuaintú zaá sotor taá furasta gúra foribó. Maiyafuaintú nomás mazé ei kualor sul guijjá asé dé yían tulóti zain foijjonto banaiyé mukkán yían kúla rakí faribó dé. Abar untú átor tolla ziyán asé yían surgiráttu gúri diya foribó. Ar tolla ziyán asé kúla rakí faribó dé. Untú abar théngor surgirá gúra foribó. Théngor fata ziyán asé kúla rakí faribó dé. Eddúr ar baki beggún maiyafuaintú gúra foribó. Hotá buzón né diya? Toi morotfuainttún sotottú nagir tulóti ei añçú foijjonto. Eddúr háma gúra foribó, yián foros. Kintu nomás or maze añáráttu soón sade, ar lamba bazu loiyóre, barotena lungire nisfo sak finiyóre, e dóronor gori ki goré, nomás foron, bazu gat diyóre, engori nomás foron. Ar betta bazu loi nomás foron dóile yián mokuru óibo. Toóle añctó lombor or maze tin tosbih foriban sotór kúla rakíle. No lombor or maze imame muktodi baade ar uggwá maincór lukma loile. Imam sáb ottu nomás or maze ekkán bul mikká óiye, kerat no aiyér. Nomás foredde maincé lukma diye, lukma loiye, nomás no báñgibo. Uggwá nomás no foredde íbar, imam sáb íbar uore iktida no goré de uggwá maincé, imam sábor baáttu maincé lukma diye, íba nomás no forer, imam sáb lukma loiye de óile nomás báñgi zaibo. 10 lombor or maze cúkor hóbor otóba dukkór hóboror juab dile, uggwá maincé hoó tor fua mori giyé goi. Endilla nomás foredde maincé hoiye, manúic íba ki hoiye, afsus en hoiye, clear báñgi zaibo. 11 lombor or maze nomás or maze duniyabi honikka hotábattá hoiye de óile clear báñgi zaibo. 12 lombor or maze honó uggwá maincé nafak zaga maze sójida goijje, nomás báñgi zaibo. 13 lombor or maze, nomás or maze honó uggwá maincé honó kessú hái félaiye, nomás báñgi zaibo. Honó kessú hái félaiye, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozikor maze honikka zodi ekká gori, galor maze honó ekká jinis táki hái félaiye. Ekká gori mani ziyán galor maze táile maincóttun dóñr no lage, cóñr mikká ekká jinis. Cóñr mikká jinis. Endilla jinis honikka nomás or maze zodi ekká hái félaiye de óile nomás no báñgibo. Ziyán sonattu aro cóñr, ettór jinis hái félaiye de óile. Baki ettór dóñr jinis de óile hái félaiye de óile nomás báñgi zaibo de. Ettór gura mikká jinis hái félaiye, ki hái félaiye de, atikká hái félaiye de óile. Háito hoiye de no. Honikka hái félaiye de óile, galor maze goille de óile, nomás no báñgibo. Cóñr mikká jinis, ebbe cóñr mikká jinis. Endilla jinis de óile. Toóle honó kessú cóñr mikká jinis dóri háile no báñgibo, hái félaiye de, hái giyé de no báñgibo, baki zodi dóñr mikká jinis hái de óile nomás báñgi zaibo. 14 lombor or maze, honó uggwá maincé háñs saiye, nomás foredde maincé juab diye de óile, nomás báñgi zaibo. 15 lombor or maze, honó uggwá maincé, nomás to fosím mikká de ebara fore, fosím mikká to sina fira félaiye. Hodún maincé ki goré, nomás foredde eçé uggwá maincé to engori firi saiya. Honó uggwá maincé nomás or maze to engori mukóre fira sona jaiz nai. Baki engori mukóre engori fira saiye de óile, íbar nomás no báñgibo, kintu nomás mokruh tahárim óibo. Añára Allar ebadot gorir, héçe zodi añára mokruh tahárim gorir de óile beci añára bodbohto manúic de. Baki nomás no báñgibo, kintu sina fira félaiye de óile nomás clear báñgi zaibo. 16 lombor or maze, nomás or maze Kuran Córif honikka saái saái foredde óile nomás báñgi zaibo. 17 lombor or maze, imam or age muktodi zaile, imam or age muktodi zaile mani, imam or age muktodi zaile yián or tofsil asé. Ken muktodi zaile mani, mesal to mesalan, imam sábe rukú gorer. Imam sáb ottu rukú zaibar toi, imam sáb rukú zaibar age age honó uggwá muktodi rukú giyé goi de óile, toóle muktodi íbaye yián najaiz ham goijje nomás or maze. إذا كبر فكبروا, nobi hádis or maze hoiye. Toóle ítalla íba najaiz ham goijje. To baki ar kintu muktodi to imam sábor age rukú giyé goi. Muktodi rukúttu uithté uithté imam sábe lob faiyé. Mani muktodi íbare imam sábe rukú maze lob faiyé. En hoó de óile muktodi íbar nomás no báñgibo. Kintu ham yián najaiz óiye de. Zodi imam muktodi, muktodi rukú giyé goi imam sábor age. Imam sáb rukú zaite zaite muktodi uçí giyé goi. Abar muktodi íbaye imam sábor fáñti rukú yó no goré. En hoó de óile muktodi íbar nomás báñgi zaibo. Eçé imam or age muktodi zaile yián or tofsil asé hotá. Foóila hoiyí nai, honó uggwá maincé imam sábor age rukú giyé goi muktodi uggwáye. Toóle imam sábe rukú lob faiyé de óile muktodi íbare, muktodi íbar ham yián najaiz óiye, kintu nomás no báñgibo. Ar zodi muktodi rukú giyé goi, imam sábe rukú zaite zaite muktodi rukúttun uçí giyé goi, abar muktodi íbaye imam sábor rukú yó no goré de óile, toóle manúic íbar nomás, muktodi íbar nomás báñgi zaibo goi. To imam or age muktodi zaile nomás báñgi zaibo, hotá tofsil buzáiye diye bála gori. Yar fore 18 lombor or maze, fottí ek rakátor mazé honó uggwá maincé tin bar tin bar utailé nomás báñgi zaibói. Ére yián or mazé tofsil asé. Tin bar tin bar mani honó uggwá maincé ek rakátor mazé tin bar ba yáttu bicí utailé nomás báñgi zaibói. Keén tin bar ba tin bar yáttu bicí? Honó uggwá maincé nomás utaiyé de tin bar át tuli tuli. Honó uggwá maincé tin bar ba yáttu bicí utaiyé, tin bar utailé nomás báñgi zaibói, yáttu bicí utailé nomás báñgi zaibói. Kintu córto óilo át tuli tuli utaibou, át tuli tuli. Matár mazé utar, héçe át tán tuliyóre ekbar, ekbar or mazé dui tin bar théng gorí guththa guththa iya nomás no báñgibou. Kintu matár mazé utar, intú loi bad át ekbar utaiyé. Abar mikká utar, át tuli féla ekbar utaiyé. Abar mikká utar, át tuli féla ekbar utaiyé. Ibar duara e rakátor mazé zodi endilla tin bar át tuli, tin bar ba yáttu bicí át tuli tuli utaiyé de nomás báñgi zaibói de. Yián or maincé ki hoó? Hoó de nomás e rakátor mazé tin bar utailé nomás báñgi zaibói. Yián tofsil asé. Tin bar zodi, tin bar ba yáttu bicí e rakátor mazé honikka utaiyé de óile, abar utaibar cómot tin bar zodi, tin bar ba yáttu bicí utaibar cómot zodi át ore tuli tuli utaiyé de óile, át ore tuli tuli utaiyé de óile, toi nomás báñgi zaibói de. Át ore no tulé, ekbar tulé, ekbar or mazé tin bar utai féla, en gorí gorí, toile nomás no báñgibou. 19 nombor or mazé, honó uggwá maincé nomás or mazé dhoóñr gorí háñcce, dhoóñr gorí kekká nomás háñcce, muk gele háñcce nomás no báñgibou. Ende nize fúna gorí háñcile nomás no báñgibou. Baki kekká nomás háñcile nomás keliyar báñgi zaibói. 20 nombor or mazé, honó uggwá maincé foros ore zodi eri diyé de óile, nomás or mazé, nomás or baáre bútore 13 wán foros. Nomás or baáre bútore 13 wán foros. E honó ekkán foros ore tohajjud nomás or bútore foros eri diya. Hodún nomás or baáre foros, in hoó no fore. Nomás or bútore honó ekkán foros ore zodi honó uggwá maincé eri diyé de óile, abar yián ore no goré de óile, mesalan, rukú gorón foros. Toi manúic ibá rukú no goré. Rukú goríbar cómot rukú no goré. Baki abar rukú ibá ehón gorí no de. Toile honó uggwá maincé rukú no goré. Rukú de kerát tóri bade rukú gorá fore dé. Toi rukú no goré. Abar no gorí, no goré, no goré. Toi abar rukú yián ore fura gorí no de. Toile manúic ibár nomás no óibo, manúic ibár nomás báñgi zaibói. Hotá buzón né diya? Toi iín óilo nomás 20 wán jiníc báñgi de híin. Baki aró oinno jiníc asé, endilla honó uggwá maincé nomás zaga ba fúñi diyé, nomás báñgi zaibói. E dóron ar boóut nomás báñgi de karon asé, baki ziín añárar cómaz or mazé 20 wán hoói mochúr asé, e iín hoilam diya. Oinno aró boóut asé, te sailé aró boóut faa zaibóu. Fotowaye Kasimiya wagera mazé aró boóut kessú leikká de asé. Baki añí eddúr hoilám. E 20 wán bare zá asé, eçé aksór amóle kosíl uore darmodar. Ítalla bóli añárar cómazor mochúr de 20 wán hísabe. Ítalla onorár cámne e 20 wán, e nomázor nomás báñgi de jiníc hoiláma, te onorá iín beggúne fúniyóre, iínottú basaibólla cesta goríba. Allah taala añára beggúnore nomázor mazé, e nomás báñgi de ham iínottún basaibólla Allah taala toufik dan gorók. Amin. Assalamu alaikum.